Daŋ kaŋ iri si hinay, iri go ga n'i ceeci, iri mana duway. Ni ga koy ga hari yaŋ te kaŋ ni sinda gaabi, ni mana tugu mo boro kulu ga. To, iri ciya day, iri si du iri ma iri naamizey ne baafunandi, waaney kaŋ iri go ga ceeci mo, iri si duway. Kala day iri te boro kaŋ na ni saaji. Da boro saajo ra, a ga si ne ga ŋwa, da ba kwaara mo, nga ne i ti koy si ta da jana. To iri mo iri te ga yaadin cine, zama iri na naamey furu, naamey waaney kaŋ iri go ga ceeci mo, iri si waaney, iri si hin ga n'i te, zama iri hina da goro iri hina, i ma caw. Wo-din sabbay ra, Acigabeero sata no kaŋ ka ga kay, kaŋ ga sinji, kaŋ ga naŋ iri wane naamey din, iri ma n'i baafunandi. I zeeney kaŋ yaŋ go ga daray, iri ma n'i funandi. I tajey kaŋ yaŋ go no, iri ma maa yaŋ daŋ i se. Acigabeero, za han kaŋ hane a du nga tira kaŋ ga no fondo a ga nga goyey te, a na goyey sintin. A go no goyey din ra, Acigabeero na sance yaŋ feeri. Iri ne sance, gurupu-gurupey kaŋ yaŋ i ga feeri WhatsApp boŋ, a se no Acigabeero sata ga ne sance. I na sance 26 feeri laabey ra. Wo-din banda, Acigabeero, a na sance yaŋ feeri laabu yaŋ ra, kaŋ ga to laabu 16. Wo-din banda, Acigabeero, da boro ka hunkuna balbay boŋ, iri ne balbay, ngey no ga ti sitey kaŋ yaŋ ga ti Twitter, Facebook, WhatsApp da internet, acigabeero.com, acigabeero.net, da YouTube. Wo-ne yaŋ kulu hunkuna za ni kar, ni ga du Acigabeero da goy kaŋ yaŋ i go ga te. Goyey wo banda, Acigabeero, a na tira yaŋ ka taray. Tirey din, afa ga salaŋ no iri wane hintaasey boŋ, i hinfaani yaŋ kaŋ yaŋ go i se, wala doori yaŋ kaŋ i ga safar, iri doŋ-doŋ naamey ra. Tira fa mo, a ga salaŋ no iri hunkuna nda suba dooriizey boŋ, kaŋ yaŋ go ga iri za ga kay, da safari yaŋ kaŋ yaŋ mate kaŋ boro ga te ga n'i safar, iri doŋ-doŋ naamey ra. Wo-din banda, Acigabeero, a na laabaari sambuyaŋ tira ka taray, kaŋ a na a maa daŋ Fafara. Fafara mo, a si iri se tuumay ra, nga no iri doŋ-doŋ kaayey, a ra no i ga ngey jinay darzantey daŋ ga gisi. Wo-din se, Acigabeero, a na laabaari tira daŋ Fafara, kaŋ ga borey no laabaari i jarjarey kulu ra, handu ga ka handu. Fafara din mo, i g'a wane hantumey te da Zarma ciine ize zeeney kaŋ yaŋ borey, i n'i furu, da Zarma ciine ize tajey kaŋ yaŋ i daŋ, Acigabeero na maa taji yaŋ daŋ i se. A go no koyne, Acigabeero goy kaŋ a te yaŋ ra, jinay ize taji-tajey kaŋ yaŋ go iri se sohõ kaŋ waato iri kaayey waati si no, i na maa taji yaŋ daŋ i se. Waato banda, micro kaŋ ra iri go ga salaŋ, Acigabeero sata ga ne a se ballu. Wo-din banda, ventilateurey kaŋ yaŋ ga borey feeni, i ga ne a se finis. Wo-din banda, portabley kaŋ borey ga ngey ce da, nga mo i ga ne a se konca, ko be si jama. A go no koyne, Acigabeero. Wo-din banda, Acigabeero goyey ne ya kaŋ yaŋ a te. A banda, goyey go no kaŋ yaŋ Acigabeero a sijiri, kaŋ yaŋ a ga aniya a ma hin ka te. Goyey din, Acigabeero goyey kaŋ a te yaŋ banda, a banda goy yaŋ kaŋ yaŋ a sijiri kaŋ a ga te ne da kayna. Acigabeero goyey kaŋ a te yaŋ banda, a na goy yaŋ sijiri kaŋ yaŋ a ga te ne ka kayna. A go no goy yaŋ din ra, naami marga yaŋ. A go no koyne goy yaŋ din ra, i na hantum yaŋ ba kaŋ i na hantum yaŋ wo, i na sintin za lokaci yaŋ kaŋ bisa, Acigabeero hantum sanniize 16000. Sanniize 16000 din, sanni sanni yaŋ go i ra, da maa taji yaŋ koyne kaŋ i daŋ. Wane wo, ne da kayna, i ga te kamusu kaŋ se i ga ne dictionnaire, wala kaŋ maa daŋ fonda. A banda